觀眾朋友，大家好，歡迎大家收看哈客網路學院。𠊎係今晡日主持人李佳。今晡日呢，課程當中，𫣆俚愛教大家麼个呢？𫣆俚來講客家戲曲。無毋著，講到這客家戲曲，毋知大家會想到麼个呢？一開始呢，看客家戲曲，𠊎相信你定著會試著，哇，原來客家戲曲恁靚、恁生趣。其實呢，戲曲呢，佢係𫣆頭擺生活當中不可缺少个娛樂之一哦。像𠊎這下呢，有電影、有YouTube、有恁多个科技，毋過在頭擺係完全無共樣个。故所呢，戲曲呢係當靚靚个藝術。當然呢，這下乜會帶等大家共下來看一下，佢其中到底有哪兜藝術價值呢？在戲曲當中呢，佢个設計大家做得看得著時代个改變，還過乜因為無共樣个所在，表演型態無共樣，乜看得著客家戲曲个豐富性摎可能性。在當多傳播之下，乜做得知曉講戲曲呢，佢係當珍貴个文化資產，對客家文化來講，乜係有重要个地位哦。早年呢，客家人呢，做事就愛做該有茶有關个事情。講到茶，你會想到麼个呢？像係有種茶、摘茶，因為這兜呢，摎族群文化有當密切个關係，乜發展出摎茶有當特殊个連結。故所呢，採茶戲就變做了𫣆客家人非常有特別代表性个戲劇表演哦。該當然囉，講到這採茶戲，無論你有看過也係無看過都無相干。毋過𠊎相信你定著知，山歌、小調，這山歌其實就係摘茶个時節，大家當好唱个一種唱腔。當然呢，今晡日𫣆俚乜會邀請到國立臺灣戲曲學院第一任个校長鄭榮興教授，為大家來紹介一下客家戲曲佢靚靚个所在。該這擺个課程呢，會分做四隻主題。一開始呢，𫣆就愛來認識一下客家採茶戲个分類。有哪兜無共樣个類別呢？像有大戲、小戲，佢兜當中又有哪兜無共樣个所在？學習了這兜主題以後呢，你就會對客家戲曲有基本个熟識，對客家戲曲當中个演出內容，乜定定仔就有概念了。該接下來第二个主題呢，就愛摎大家紹介一下客家採茶戲个概說。𫣆俚呢會帶等大家來講一下，係哪兜歷史个發展，會產生出恁生趣个客家戲曲呢？還過呢，詳細說明一下無共樣个情境之下，其實啊，乜會有無共樣特色个戲曲音樂了。該第三章節呢，𫣆俚就會進行到客家採茶戲之音樂九腔十八調，來深入了解出無共樣特色个音樂个唱腔還過曲調。當然呢，了解了這兜以後，課程盡尾，𫣆俚就會看到未來，看一下客家戲曲對頭擺到這下，面對社會个無共樣，會有哪兜發展呢？對傳播媒體、政治、政策、市場个分析當中，現況之下，這兜轉變會影響到這个文化傳承。還過，𫣆俚會利用到這个課程，共下來參與其中，來看一下，來見證這藝術靚靚个所在，來看一下這客家戲曲非常重要个地位。準備好無啊？這下就摎𫣆俚共下來到客家採茶戲个世界，看一齣當好看个好戲了。臺灣个客家採茶戲，以厥个表演過佢這个人數个一个分類來講啊，一種安到三腳採茶戲，另外一種呢安到改良大戲。該三腳採茶戲个意思就等於講，這个戲仔表演呢，佢係有三儕人就做得完成。最開始个時節，這个三儕人，佢除忒演員以外，佢還愛負責打鑼鼓、鋸弦仔呢。這係一个相當有經濟个一个這个恁仔个劇種，最多三儕人，有成時兩儕人，一个阿旦仔，一个阿丑伯，也係或者講一个阿丑伯，兩个阿旦仔。但是，厥个主題呢，係以張三郎賣茶个故事，到𫣆俚臺灣發展這隻採茶个安到小戲仔、細戲仔个時節，佢係一連串个故事。故所以，當時節，在𫣆客家庄來講，這係比較較古老个戲齣，較原始个，在臺灣來講，其他个劇種可能無像𫣆這三腳採茶戲仔，三儕人就恁完整做得演出一个戲齣，非常有這个恁仔个經濟效益个一種劇團、劇種。大約在開始个時節，係比較講較大家娛樂式个來演出。這恁仔三腳採茶戲仔盡生趣，佢也毋使到麼个戲棚頂，佢這个禾埕哪兜仔就做得表演，緊行還做得緊表演。故所較早个時節，還有迎神个時節，愛請這个三腳採茶戲仔來做這个無底說。